Картофель — важнейшая продовольственная, техническая и кормовая культура. В народе её называют вторым хлебом. Кыкетӥ няньлэн пӧртэм кидысъёсыз сярысь эскерон уженыз тодматэ Регина Иванова. Шаркан ёросысь Балтач школаын дышетскись дышетсконнилэн бакчаяз куать пумо выжыысь картовка мерттӥз. Тулысысен сӥзьылозь эскериз, кыӵе выжы тужгес но тупа асьме шаерлы. Будӥсь агрономлы юрттӥз дышетӥсез но. Нимысьтыз сложностьёс вал, ми мерттӥськом, сэре бен эскеряськом, будэтӥськом, секытэз, наверно, уриськонэз, вот, гужем луэ милям. Потому что, ну, зоро вал куазь, и сорнякъёс всё пото, пото, пото. Кроме того, как он урожайный, он какой? Рассыпчатый этот картофель, да? Да, отличный вкус. Региналэн эскеремезъя, тужгес но удалтоз Спиридон выжы картовка. Чапак со зоро куазез но чидаз, ӧз сисьмы, ушъя Регина. Ӵошатыны будосъёсты сьӧраз но вайиз. Ваньзы будэто картошка, но ваньмыз уг тодо, кыӵезэ выбрать карыны, мерттыны. Соин ик мыным луиз туж интересно, кыӵе картошкаез умойгес мерттыны милям местаосын. Мынам потэ мукет емышъёсты эскереме, кыӵе соос луо, картошкаез тодӥ ни, табере мукетъёссэ. «Юннат» элькун вожвылъяськонэ ёросъёсысь но каръёсысь 50 пала дышетскисьёс пыриськизы. Агрономия сяна, соос мукет пӧртэм ужъёсынызы тодматӥзы: эмъясь будосъёслэн пайдалыксы, сяська мерттон но будэтон, муш вордон но мукет удысъёсъя. Дунъясьёс будӥсь тодосчиосты юанъёсын пӧсекъятӥзы. Шумпотымонэз, уноез дышетскисьёс улонзэс гурт удысэн герӟаны малпало. Ми доры лыктыса, тани, шуом, агрономлы поступить каризы ке, соос та ужзэс азьланьтыны быгатозы. Малы ке шуоно, тӥни та научной ужъёсыз, со ведь, нет, озьы ӵаляк гинэ уг луы, кык-куинь ар ке но сое ортчытыны кулэ. Вот тӥни соин ик соос ми доры лыктыса, азьланьтыса, уже соос собере быгатозы дальше ужзэс пыӵатыны, шуом, ини производствое. Та ужрадысь пиналъёс Ижкарысь гурт удысъя кун академиын дышетскыны мылкыд каризы ке, пырыкузы 10 балл ватсаськоз на. Нош тужгес но устоез вуоно арын Россия вожвылъяськонэ мыноз. Буквально на прошлой неделе в Москве прошёл конкурс всероссийский по итогам прошлого года, и ученица Игринской школы номер 4 заняла второе место. И, кроме того, победители и призёры республиканского конкурса «Юннат» войдут в реестр одарённых детей Удмуртской Республики. Борис Петров, Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».